Accha, accha. Mane tare honde olode OBD diagnostic. Accha, accha, accha. Mane ijebe scanner iben. Oh. Iben scan gurile malen bike-anot, gari-anot problem hi goda degebode. Oh. Tor bile defect age bile, hi bile tor doubt age, clear guri paribe de. Accha, accha. Undi bojong oi bile honno por. Itte bile problem der. Machine-an jodi boracchi oi iben, ei device-an borele, sekke tor goda degebode. Oh. Undi hi age, undi hi. Accha, accha. E jabot do ami Lunglei ba Aizawl jei peyo ni noi? Tor speed o sensor bo sej oye. Ekko. Oh, speed o sensor bo sej oye de. Vehicle speed sensor ebo sej oye de adi. Oh. Te se loge te aro iyebo. Hi nang hoi? Te jade jade oboidi hotte siyen. Ii bai, ii jade jade oboidi. Injector bo. Jara jara nuo nuo bike kinno, jemon ekkuno olode BS6 bej gurinei ole. Gari ho, bike ho, mane je kono two wheeler ho, four wheeler ho, mane auto yo pare nahi bai? Auto yo pare. O, auto yo pare, mane BS6 ani olode bej gurinei olode software onusare sole do ekkuno. Mane hi hom, senotte ecche olode mor olode engine o indicator so balok bulon olode degatte, senotte mane ecche Sunil agoi do ecche olode, Sunil oi do ecche olode, mane te olode ei jinissani mane software ani hubot hi harap oye sini bekkani te hobor pai de ai de. Haje mui do sedokken uddiccho no pang na ei belai, mui tare mane hi hom, tattun sunem bi ai. Te jara jara mane hi hom indi Thega sagala ho, Thojong sagala ho, mane CID se to jidun baredi olo yo, mane hi hom, ta loi contact guri pariba, obossoi mui ta phone number bo di dim. Te jen guri dor sen hi guri dotte pai, mui do hobor no pangor, ekka hoi sade, jara jara sadon tara yo gotta ke male tottun. E jabot do ami Lunglei ba Aizawl jei peyo ni noi? Tor speed o sensor bo sej oye. Ekko. O, speed o sensor bo sej oye de. Vehicle speed sensor ebo sej oye de adi. Oh. Te se loge te aro iyebo. Hi nang hoi? Te jade jade oboidi hotte siyen. Ii bai, ii jade jade oboidi. Injector bo sedekko sensor age de, sibe reset mari de puribo de. Sibe software ai ekko. Oh, oh, software ai, oh. Sibe reset mari de dime ekko. Bari problem de, mane muro utte se do, muro lambe se do. Accelerator bo judi ekka judi mojocche no tole gai gai oboi. Se iye hi hom bojong podot ole mane jo accident obar sombhabona thai de. Oni noi bai? Oi, oi. Ese notte mane hi hom bari dol obo sen judi iye update gorile mane ne. Te hakkene bego last-e dine bekkani guri arai mane hi hom, te price hodok, te hodok hoi tenga loi, te update gorile hodok sini bekkani tare iye hi hom tattun sunem de tomare. Ei se paror. Ei sot tumi tarani ekkan den noi ni, hi hi hijeni ni iyeni. Iye nole machine-an. Pelana je hi ore, seno gota dega jai. Oh, oh, oh. Mane olode engine-ot hi problem age, sini o goda mane hi thik age de ayo bai? Engine o problem sini no degoni, ui mane ta software o iyani degobode. Accha, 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 accha. Duri na sensor sa je indi. Bego first-ot olode ei engine-or ebo indicator so, sibe olode hi de, ye jolle uri ta, ekko to jolle uri no degong. Engine check light, engine check light thai de. Oh, oh, oh. Sibe udede olode jindi sindi judi problem thele male. Bike-anot judi duri indi ekko sensor ses oye, software problem. Ye bego to BS6 ani. Oh. Ekka udede sibe. Accha, accha. Ye te gelo goi de sibe. Goda. Te kuno aro hi hi problem hoi sa bai, sedokkani age? Problem do ikke no degebo ar. Test guri sele hobor pebong. Oh. Accha, accha. Run guri sele parapang. Te ekkuno hoi sa mane hi hom hintu hetuli to iyegan mane to haman. Te gari ro bike ko BS6 sole olode ekkuno software-or. Tui hoi sa, mui do sokkani udisso no pang bai. Jeben bike-ot. A to Z duri, je bike-ani age, jeben ei bike-ani lage donge mui Yamaha. FX. FZX, FZX iben. Oh. Yamaha paribi. Ntorq-or paribi, R15, KTM, Bajaj. Accha, accha. Ini olode ui judo. Apache RTR age. Hero company bo age, Jupiter, TVS, Xpulse, oh, Royal Enfield-or age. Accha, accha. Te idi bad dinedi judi extra judi judo judi thele malen aro ibet to connection. Oh. Te iben. Ole aro gari do bore pare. Gari do bore pare. Accha, accha. Mane tare honde olode OBD diagnostic. Accha, accha, accha. Mane ijebe scanner iben. Oh. Iben scan gurile malen bike-anot, gari-anot problem hi goda degebode. Oh. Tor bile defect age bile, hi bile tor doubt age, bile clear guri paribe de. Accha, accha. Undi bojong oi bile honno por. Itte bile problem der. Machine-an judi boracchi oi iben, ei device-an borele, sekke tor goda degebode. Oh. Undi hi age, undi hi. Accha, accha. Undi ses oye. Bujjong, bujjong. Te iye hi hom, ami to Lunglei ho Aizawl ho pare de ei jabot. Idu do no pari, oh? Idu no pare. Idu no, ebolattun duri pare. Ebolattun pare, pare, pare. Te jemen Lunglei judi gele, Aizawl gele male. Bana machine-ot bore udibak 1500 tenga lo. 1500 tenga lo. Te plus judi jiguno code to judi code-tun judi erase guri di pele. Oi, 500 nahi na hodok hijeni puro hobor no pang. Exactly to daman hobor no pang. Sosta guri lon mone gorong. Oh, oh. Daman je dole hobor no pang. Idu sosta guri lotte ai. Accha, accha. Bore boyo machine-an bore dile, scan guri dile 500 tenga. Te ekko code judi erase guri dile 100 tenga. Oh. Mane low price-e. Low price-e. Bardi gele yo up down o horoj. Horoj. Sino ekka sosta guri loi. Te siniyo bajar, iniyo bajar. Double benefit. Oi, oi, bai, maji tola ode ekka. Nija bai. Te ye olode lapan olode bana judi Lunglei ho, Aizawl ho, judi tumi jidu nejeda sat, bana ei machine-an judi eyot connect guri dile, 500, ei, sorry, 1500 tenga lobak. Te se jagat mane hi hom te sunile. Code-tun judi erase guri dile sen, se tara ekkan hodok lolonde puri longum. Accha, accha. Bana iyen judi connect guri dile olode 1500 lon, te te loide olode se jagat 500. Te se bara aro hi bile code judi bile erase guri dibele, sini aro judo extra guri de tenga lon. Te plus olode te sot olode siyot o mane hi bej no lor. Sot o mane sinani doronor guri dile jo 100 tenga locche oi, oba sini? Ekko 100, 100 locche. Accha, accha. Mane low price-e. Bej gurine olode jara jara BS6 bike ho, scooty ho, gari ho salele noi. Ei engine-or indicator sibot judi degele mane ekkena tomattun sabdan guri thana usit. Mane hi hom, ekkena mane hi hom, hosiar guri thana usit, mane hi hom, bike-an, gari-an hi duk pan nahi ekkena sensor guri thana usit. Te ei jabot olode ami Lunglei ba Aizawl jepei, se jagat ami Kamalanagarot, mane hi hom, iyen aramse guri parir oni. Sosta olpo horose oni. Te kuno do mui moyen thik gorilung. Te moyen hi hi problem olo hoi sadi bai, mui do hobor no pangor. To sen problem olode speed meter bo tor hamakkai ibet duri. Speed meter bo iye gurile tonle ibet no ude obol hamakkai. En do ude, en do ude, speed meter bo ude. Ude, hodo somoy no ude ni? Sen bai hando guri no thang na, hintu en do jo ude ene noi, mui hintu jittur hobor pang. Speedometer sensor ekko problem guri dege noi, erase guri dong. Plus te aro fuel injection, te indi fuel pump mo, fuel injector bo sedekko sensor age, sibe erase guri dong. Oh. Mane telan gorom ole malen hi hodo somoy jade jade. Ke telan oye gan. Oh. Erase guri dilung ye. Tar mane den extra guri neti guri dile de amore ai, oh. Update olode ai. Accha, accha. Tar mane aro motor olode extra guri neti sottinga de horotte ai. Accha, accha, obo, thank you bhai, ektal huji oyong. Mui at least Lunglei janattun do sarilung. Oi noi? Obo, bari huji oyong, bari gom jinis anyon. Te jara jara mane hi hom, enanye doronor mane hi hom, degor ba engine-ot hono ekkan problem degor. Jadi madi olpo horose sosta gurinei mane ei je thik gocchogi. Jene mane hi hom gari ganir, bike ganir ho, mane engine ba hissu jinis jai mane duk no pai para gurinei. Jadi madi gurile, jeredi o ei je hi hom, oli guri thele ekkena engine-e duk pele goi, sokkene ekka sogotte bari gurinei dam lage. Emon agede engine judi huli pele mane ne, sokke aro bike mane hi hom, aro horoj. Horojot tola duk guri pai.